Mai thâu prăk ta tê nê mai ti. Mŭk kơ năn thai ndơ. Ri ti. Mai phong viên ê pui mai. Ai geh nau pơh nau krem, geh ŭch geh nau krem. Jêng lah pơh nau, lah nau vay dơm. Ta pơh mơng jêng dăn yơn sŏng kuăch nê. Nê yơh jêng tâm tâm ngăn. Nê jêng ngăn tâm tâm nau jŏk. Yor ri dăn jŏk kơl, jêng lah nau vay, nau vay kan, nau dơm. Khân khôn quá. Jêng lah ba ri mŭk geh nau ngơi bơ. Mŭk geh, mŭk geh. Ai ăn bu ri mŭk geh nau ngơi. Ngơi, tu lŭk ba ri mŭk geh nau ngơi bơ. Sĭ sĭ bơ. Kônh nai, kônh nai. Kô che Nguyên Lâm. Tê krak tay anan dơ. Kơmel lah dŭng nui păng ăp ê nau ê mô ti, kơmel lah, yor lah ndơ ê tiăm ăn dial lah, yor lah sai sót kơ păng hăn kan ê nai lah jêng lah bôt lah jêng lah tay bơi jêng lah bơi dial. Mê̆ Bơ̆ Nguyên. Ya lah jêng lah hên lah nglăch lah rưng jêh ya, jêng lah pơrêu sai păng, jêng lah pe ton hên ăn păng, jêng lah rngŭk dơm. Kê ma ngăch. Sri nê, Nhŭ. Dâk ngăch ya. Kơmel lah kuăl ya ngăch dơm. Ndơ Bunong, nô kônh va mê̆. Bơ̆ Pach ya, ya ba. Dâk dơn ro, păng ma kônh. Mê̆ Bơ̆ Hoai. Ƀiălah tiăm phung he tiăp, ƀiălah ndơ rmeh rkoi ñu lĕ hên, siau lĕ. Ê ngai mâu hŏ ba. Đang tìm con gà bị thất lạc. Không thấy. Không thấy con gà. Gà chạy đi đâu rồi? Ăn ôr mơ nơh bơ. Mê̆ Bơ̆ Khiên. Ê, pô ngai ngai hả? Chi ba? Lĕ chi hŏm? Lĕ chi? Mê̆ Bơ̆ Kinh. Mê̆ Bơ̆ Kinh. Chi ba? Mê̆ Bơ̆ Tiên. Mê̆ Bơ̆ Tiên. Ê nê, u hă. U hă. Ô nê. Ô nê. Đấy các bạn ơi, quê thường gặp phải nhiều gà, nhiều vịt, nhiều nước ngọt. Ƀă têh, ƀă di, ƀă sĭn, ê tơ, yơn dŏk, ê gĭt lah păng bê, păng lơr lăt, ê gĭt ƀă lah kê iar, ƀă mhe iar, ƀă u, u nguyện sĭn sĭn, kê dăp tay, nê. Đúng cái mình là chắc chắn là bơi là 90 phần trăm là rih rồi, là rih mà chụp kuăl kê mà tăng nhở. Bên hai cái bên mà. Ơi. Ơi, ma năm. Ơi, kônh. Lah hôm may ngoai, anh em ăn bu hôm may. Ambol kăp mét. Ơ, kăp iar. Dâng ni kŭp dâng năk gŭl u che tham chi tham dơn chi ta lĕ lĕ tâm akon chi păng kih rik ta lĕ tê. Chi dâng u tham chi păng dơn. Hŏ ju pô bra hŏ ma tơ. Tâng ni kônh. Nung jot hŏ. Lĕ chi nai hŏ. Tâng ni kônh hŏ. Kônh. Tâng kônh hŏ. Yơ. Pam hŏ. Tâng tông tham sông dơn chi ta lĕ chi lĕ kih nai akon ăn hum ta đi. Tâng dơ. Nhau nữa. Kônh dâk kônh ơ, bu văn nhau kônh à. Nama pakai bu chop mă. Kônh à. Ku pri mai na ri mă. Chuông ngân nhau kìa may. Rồi ya. May có ngai nó lơm. Chuông ngân ơi. Bàn tay của nhau. Hả? Chuông ir ở trên này không à? Bar mi hả? Bar. Thì tia kia u che nger. Ông già, ông già còn thốt. U che. Rubin. Anh Rin, người đi ăn pha lách, ta cứ sốc lại. Lên đi em. Em ơi, em đứng trước kìa. Ui, đăng ca này. Được rồi em. Ông Mê̆ Bơ̆ Tham. Bơ̆ Tham ơi. Yơ, cuma lah ta iri nang ri hăm dơn di nang. Mê̆ Bơ̆ Krin ya. Mê̆ Bơ̆ Krin. Mê̆ Bơ̆ Krin. Mê̆ Bơ̆ Krin. Mê̆ Bơ̆ Hin. Ngun na lagi ăn hôm Mê̆ Bơ̆ na. Chỉ tên là Dũng. Jadi anak dan kuăl di Praha sing na u che nger. U hor. U hor. Ô mê̆. Kônh Jip. Jip.